Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o julgamentu ba arguidu TCDC ba krime violénsia doméstika iha segunda-feira, loron 10 fulan Novembru ne'e. Tuir akuzasaun husi Ministériu Públiku kontra arguidu TCDC, katak iha loron 23 fulan Marsu tinan 2025, iha tuku 3 loraik iha uma Kolmera, Dili. Momentu ne'ebá arguidu uza liman hodi tuku kona dala haat iha lezada EDCSA nia hasan parte loos kauza moras. Hafoin ne'e kontinua uza liman loos hodi buti iha lezada nia kakorok, no tuku tan dala rua iha lezada nia kabaas kauza moras. No motivu husi problema ne'e tanba lezada husu nia telefone ba arguidu, ne'ebé arguidu bá peñór tiha ne'e. No arguidu TCDC hanesan autór materiál ba prátika krime ofensas ba integridade fízika simples. Hatán ba akuzasaun ne'e, arguidu TCDC deklara iha tribunál katak faktu sira ne'ebé mak Ministériu Públiku akuza ne'e loos hotu no rekoñese katak hahalok ne'ebé halo ne'e la loos. Aleinde ne'e, lezada EDCSA deklara, hafoin problema, arguidu TCDC husu deskulpa ba lezada nu'udar feen, no kontinua moris hamutuk to'o agora. Iha alegasaun ne'e, Ministériu Públiku husu ba tribunál atu fó kastigu multa kamaan ba arguidu, tanba arguidu mai konfesa loloos de'it ba faktu sira-ne'e. Nune'e mós parte Defensór Públiku husu ba tribunál atu fó pena kamaan ba arguidu. Portantu, tribunál adia julgamentu kazu ne'e ba loron 21 fulan Novembru tinan ne'e, iha tuku 9 dadeer hodi rona desizaun finál. Iha audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juíza singulár Zulmira Auxiliadora, Ministériu Públiku reprezenta prokuradór Luis Hernani Renzel da Cruz, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.